Mei Jisu Khrista zanc khou rui meic guayna ta salam sw e. Aniu Khristian tuang panty hei lwm the, ringh bam phang tow the twmei tei rui luai mak ge. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang datmei ta nkhwanna bammei tuang ganv khou hei akumh a lungning cho twna Bible khou zauc pwki, aniu khat khat ta katiu thau karina, khat khat ta kasiamh thauna lungh khang Bible ruina nthukmei tuang lat hylou nai. Kum tibi zaeng ruina katiu thaumei khou hei pumtan nai e. Mi ruina meic ganv khat ta kasiamh thauloumei tuang the. Aniu reymei Thessalonikamei 5 tuang 11 khou zauc thei, mi zaeng rui nangniw sw bammei tei kumcna khat khat ta katiu thau kari o, akhatni kasiamh thau kari o twmei hei Bible tuang lat di the. Nthukmei tuang lat mi khou hylouna nai e. Kasiamh thau e, katiu thaumei tei rui kasiamh thau e. Mi tei ruina pumtan di the, meic ganv khat khang mi tei ruina diu tigaylou lana, pumtan tiilou lana, katiu thauloumei tei ruina katuang panty hei tii kalailou puni the. Katuang panty khou gaymei, tiguang nuhmei hei mi khou pumtan nai thena, asei hei aniu Khristianmei nunc guayna hei ni mi tuang panty, gaymei tuang gunga hei nai lana lung o, gaymei tuang taanv hei taanv o, khat khat ta katiu thau kari o twmei hei Bible ruina dincna bammei tuang the. Lauc luangc pakmeipu khat ruina akumh bo, kamei pakmei ganv khou ryanra the, kazaeng maek key the, pak nthaekc ni bam nuh e. Kamei rui tangclou ni tuang bam tei meic ganv khat ruina katiulou ti mak ge thu, nthaekc bam nuh thena se, guang tang mak nuh the. Heikummei kiu thu, pakna lamna bammei tuang ganv khou tei, zaucna bammei nunc ruina, katang khamei nunc ruina, katap machuangloumei nunc ruina, katuang team member tei ruina kakhang dui ti the, dui tizanglou the. Lwmmei ganv khou tei dui kakhou bulou the, chailou the. Pumtanmei khou tei rui guang dat the. Nthaekc key nimei ganv khou tei, dungc key nimei ganv khou tei, meic nunc rui kata katiu the. Nthaekc riu, pak tho, pak tho twna kaniw rui katiu the. Katiu twmei thau khou tei ruina lungning daihmei guang the, lungning tithaulou dat the. Heikumna pang thaekc mak nga pakmei tuang the. Kazaeng maek keymei ganv khou glucose dui tiilou dat the. Kage naimei tuang taanv tei meic baihmei ruina kakhang taloumei tuang ganv khou, saloumei tuang ganv khou tei, lauc luangc pakmeipu pui akhat ruina pang thaekc mak nga, heikumna pakpui tuang the. Heikumna prize ni, swan ni, heikumna laupui tuang de. Aniu Khristian tuang panty khou ni mi tei kummei tuang de. Aniu tuang panty hei lauc luangc pakmei lan chammei twna Bible khou hylouna nai. Nang ai hei pak suina pak khang kage nai the. Pak nga bammei tuang panty khou hei aniu, nang ai meic ganv khat ruina katiuloumei kage nai the. Mi tuang kandih khou hei nang ta kage naina, katiuloumei kage naina bammei mpeyna nai pui tuang the. Nang ruina meic ganv khat ta katiulou khang asei hei kage nai the. Bible khou sana bammei hei katiulou o. Aniu tuang panty khou hei ryanra ryanriumei mpeyna kha nai. Thowkumhmei tha, aniu swnuhna lungning key rey reyna bammei nai. Lungc ryanra pui zaeng kha ruina lungning thiam keyna bammei nai, katiuloumei kage naimei nai the. Kalam mpeyna nai e. Kandih khou pat bammei lulung, simei lulung zu guay, corruption, paap, lulung zu guay ta zauhmei ganv khou lungning keyna gaeng mak khe twna lungc bammei mpeyna khang nai pui tuang the. Kaikhunc tuang problem nai tipui zaeng kha ruina, church lung khou problem nai tipui zaeng kha ruina, mi tuang kandih khou problem nai tipui zaeng kha ruina, katuang jati khou problem mpeyna nai tipui zaeng kha ruina lungning key rey reyna bammei nai e. Mi kummei nunc ta nang ruina katiuloumei, ai rui katiuloumei twmei hei nthukmei tuang taanv di the twmei aniu thay e. Poubauhmei Jisu Khrista guangna mei ta aniu machwnna nkhwanna bammei tuang ganv khou hei khat khat ta katiu thau karina bam khang kage nai the. Bible khou Barnabas twmeipu khat nai. Kazanc tuang kabah ki thu, katiuloumei nac mpouh twpui tuang e. Kazanc hei latdiutatmei nunc ruina phuaklou datpui tuang e, Barnabas twmei hei. Kazanc phuaklou reymei thu Joseph twna kaupui tuang e. Mi tuang kabah ki thu, haploumei, tiimbuloumei twna sapui tuang e. Katuang panty zauc pwki, kamei hei pariumeipu e, lungning daihmeipu e, kalau puk zualana, latdiutatmei nunc, apostle nunc khou tei phungc guangmeipu the. Meic nunc ruina mi tuang pariumei, lungning daihmei tei howlana mpeyna khang neihla kan e, katiuloumei laa tow kan e twna makumh pat e. Heikumhmeipu the. Tii patmei tw ruina, pariuna tiimei tw ruina, meic ganv khat khang, meic ganv sa khang katiuloupui tuang the. Nang tuang panty khou rui, atuang panty khou ruina, meic nunc ta katiulou ge nai the. Tabui thiak khou ruina, nang ai meic ganv khat ta katiulou nuh puni bo twmei hei aniu kakhatlana lung khang kage nai the. Barnabas twmeipu hei Paul ta ni kasiamhloumeipu the. Kamei kumh bo, Paul ruina Jerusalem khou bammei nunc, ziap nunc daeng khou guangmei ganv khou, ziap nunc ruina ping the, kalam ki thu, takanmei ganv khou Paul ruina Khristianmei ta rariulou tuang, sw kasilou tuang. Heikumhmei thu, heikumhmei tuang ganv khou tei, ping a bammei ganv khou, Barnabas ruina kaniw khou tei Paul tuang lam hei raclou the, dinclou the. Kamei thu kalaihmeipu di the. Poubauhmei Jisu Khrista ta Damaskus chaeng khou tei ariulana kalaihmei guang the. Heikumna kamei ntaw thu gaychamv hei bauna dinc bammeipu di the twna kalam sa chuyna, rav chuyna racloumei ganv khou tei, Jerusalem khou bammei ziap nunc rui ni laalou da the. Heikumna Paul tei hei ministry khou zay gulou lana, kamei mission tuang taanv hei, gaychamv dincmei tuang taanv hei daina taanc kamei hei aniu Bible khou how the. Kamei missionary daihmei swlana lungc kan the. Mi ta kumhmei na, aniu ruina meic ganv khat ta laaloumei, meic ganv khat lam anei ruina dinc chuyna dincloumei, leader khat swmei ruina meic ganv khat ta laaloumei, member khat swmei nang rui ni meic ganv khat ta laaloumei twmei hei nthukmei tuang the. Nang ruina laalou ti tu the. Mipu mipui ta katuang panty ta aniu rui kasiamhloumei tuang the. Leader khat ruina meic ganv khat ta laaloumei twmei nthukmei tuang ni the. Baitap tapmei tuang ni the. Nang ruina leader khat swlana meic ganv khat ta laaloumei ganv khou katuang panty hei kasiamhloumei tuang ni the. Kalam ki thu laaloumei hei pumtan di the, gaymei tuang di the. Aniu Khristian akhat swlana akumhmei tuang panty khou aniu lung nina, aniu ruina meic ganv khat ta katiuloumei, meic ganv khat ta laaloumei, Barnabas ruina Paul tuang panty ti hei kasiamhlou kanmei kumna, nang ni meic ganv khat ta kasiamhlou khang kage nai the. Mi tuang kandih khou e tha, meic kaza kaza nai the. Aniu tuang society khou kandih khou zauc pui the. Mamamei rui padik e, sw kasimei rui padik e, phay phatmei rui padikmei tuang ni the, loukeimei rui padikmei tuang ni the. Heikummei tuang kandih khou aniu lungc a bam e. Ryanra ryanriumei zu guay naina lungc a bammei tuang kandih khou hei nang ta meic nunc ruina kage naipui tuang ni the. Katiulou khang, sa chuilou khang, zay thaulou khang, nang ta kamei ruina kage nai tuang. Mi tuang taanv tei, tanow twmei hei, reymei Thessalonikamei panguh tuang ruhna khat khou tei hylouna nai the. Khat khat ta katiu thau kari o. Khat khat ta kasiamh thau o twmei tuang lat hei hylouna naina bam the. Asei hei nang ai Khristian akhat swlana meic ganv khat ta katiu thauna bam de. Kalung ryanrana bammeipu khat ta, pui khat ta nang rui kasiamh thaulou bam de. Mi tuang kandih khou hei meic kazaza de. Karana kata ningkeina, loukeina bammei za ni nai de. Meic baihmei rui kata loukei twna bammei za ni nai. Karana kata loukeina bammei za ni nai. Ai thu gaeng makmei, ai thu ramh khat sa thay mak de. Ai thu ramh swnuhmei pupui di the. Gaengmei khe, ai lungc bammei twmei nganv si. Meic baihmei nunc zuk guay ta zauclou lana, meic baihmei nunc lev kida lana, karana kata ning keyna lou keyna bammei nunc mpeyna nai, mi kumhmei nunc khang tei nang hei kage nai tuang. Ravguangc rui kaniw khang tiiloumei gun ga, pumtan ningting tei nang rui kaniw khou salou lana, nang ni ta ngam puni de. Nang khou ni ningting nai de. Nang khou ni ngam nai de. Kaniw lung ti thaulou lana, aniu ruina katiuloumei twmei hei nthukmei tuang lat bam akhat di the. Kaniw khou naimei ta nai rui thayloumei, katuang talent ta nang rui ai rui leader khat swna, meic ganv khat swna, Khristian akhat swna aniu rui thayloumei twmei hei nthuk the. Heikumna mi ti hei aniu thaylou lana, aniu ruina piuloumei twmei hei nthukmei tuang katiu thauloumei khou tei kazauh the. Asei hei nang ai Khristian khat sw lana, akumna lungc bam tu, meic ganv khat ta nang katiu thaulouna bam de. Ringh bam phang tow the. Biu the khang tha, mi khara luai the. Ai baihmei tuang taanv tana bam sw nu he twna lungc a bam tu ni. Nang khang a ning a bam tu ni. Akhang a ning a bam tu ni. Ravguangc rui nang ta guloumei, nang khang ringh bam tiiloumei tuang kalam nai e. Nang khang ramh mak ge. Nang ta suaihiamloumei hei, meic ganv khat ta nang ruina suaihiamlou da diu khang, nang ta suaihiamlou tuang dina, nang ta kauc paloumei hei, kala na di swloumei hei, meic ganv khat ta zingmei khou lungc a bammei nunc ta, lungning bak a bammei nunc ta, lung hamh a bammei nunc ti hei swmlou diu khang, katiu thaulou diu khang, kasiamhlou diu khang nang ta hei suaihiamlou tuang de. Ata hei siamlou tuang de. Heikumhmei zaeng khou ruina, aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang damei ta nkhwanna bammei tuang dak khou hei, meic ganv khat ta aniu ruina katiu thaulou di kho, kumna kaniw tuang panty hei kasiamhlou di kho twmei hei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Ravguangc ruina meic guayna ta mi tuang taanv khou piuloumei sw diu, nkhaloumei sw diu, adih kamv gay puni cho. Nang ai ruina meic ganv khat ta katiuloumei tuang taanv khou tana ta kari tu the. Kasiamhloumei tuang taanv khou, meic khat ta chaengzayloumei tuang taanv khou aniu ruina ta ni the. Adih kamv khang gay puni cho. Mi tuang gaymei tuang taanv hei aniu taan di kho. Ravguangc rui nang khaloumei sw diu, katuang ningting pumtan tiiloumei sw diu twmei hei salou ni e. Thuanc ku the.